تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 249. در این برنامه هنرمندان پرویز یاحقی، جلیل شهناز و فضل‌الله توکل شرکت دارند که قسمت‌هایی را در مایهٔ شوشتری اجرا می‌کنند.